بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على خير خلقه وأشرف المرسلين محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. Нехеца гьаб дарс тумукъана ФатхӀул МугӀин абулеб тӀехьалъул дарсаздасан, кӀалбиччаялъул закаталъул бицунеб бакӀал нехеца цӀалулаго. Нехеца цебесеб дарсида цӀалана доб Рамазан моцӀалъул ахирисеб къоялъ бакъ тӀерхьун хадусан тӀаде бачӀараб жоялдалъун кӀалбиччаялъул закат кьезе тӀалъуларин абун. Мисалалъе босун, нехеца бачана, асие гъоб бакъ тӀерхьун хадусан гьабунани химер, гъолдасан кӀалбиччаялъул закат кьезе тӀалъуларин абун. Гьединго ас чӀужу ячанани, Рамазан моцӀалъул ахирисеб къоялъ бакъ тӀерхьун хадусан, гьемахалъи гъой чӀужуялдасан кӀалбиччаялъул закат ав росас бахъизе тӀалъуларин абун. Гьединго ас гъоб бакъ тӀерхьун хадусан, Рамазан моцӀалъул ахирисеб къоялъ лагъ вичун восананани, гьемахалъ гъов лагъасдасанги тӀалъуларин абун. Гьединго мискинав вукӀарав чи ав бечелъанани, гъоб бакъ тӀерхьун хадусан, гьемахалъи тӀалъуларин абун. Гьединго ислам босанани кафурчияс гъоб бакъ тӀерхьун хадусан, Рамазан моцӀалъул ахирисеб къоялъ, гьесдаги кӀалбиччаялъул закат кьезе тӀалъуларин абун. Амма гъоб цебе букӀун хадусан, бакъ тӀерхьун хадусан лъугьунеб жоялдалъун кӀалбиччаялъул закат гьелдаса тӀаса кколарин абун, хвел тӀаде бачӀун букӀа, лагъ тархъун вукӀа яги чӀужуялда цӀар тӀамун букӀа, яги гъов лагъасдаса ас вичун вугониги, бетӀергьанлъи тӀаса инаби букӀа, гьел жал лъугьанин абун, кӀалбиччаялъул закат гьелдаса тӀаса кколарин абун. Гьединго нехеца цӀалана гьеб кӀалбиччаялъул закат гъов эркенав чияс кӀалбиччан къоялъул бакъ тӀерхьиналда цебе кьезе кколин абун жиндасангоги, гьединго жинца жиндие нафакъа кьезе кколел чагӀаздасанги, чӀужу йикӀа гъой, яги гъараваш, лагъ вукӀа, яги гӀагархи букӀа, эмен, вас, гьездасан кӀалбиччаялъул закат бахъизе кколин абун гъов эркенав чияс. Гъой чӀужу цо-кӀиго цӀар тӀамурай, гӀидда жиндир лъугӀичӀей, жеги гӀиддаялда йигей чӀужу йигонанигицин, гъолдасан кӀалбиччаялъул закат бахъизе кколин абун, яги гъой чӀужу къинай, лъабго цӀар тӀамурай, ятӀалъарай йигониги, гъолдасан кӀалбиччаялъул закат бахъизе кколин абун, щегорехи, гъой цо-кӀиго нухалъ цӀар тӀамун йигей чӀужу жеги гӀиддаялда йикӀинахье гӀоло, гъолъие нафакъа кьезеги кколеб букӀинахье гӀологи, гьединго гъой къинай жиндаса лъабго цӀар тӀамурай ятӀалъарай, гъолъиеги нафакъа кьезе кколеб букӀинахье гӀоло. Гьединго нехеца цӀалана дарсил ахиралда, эркенай, бечедай чӀужуялдасанги, жий барщарай горей, гьелдасанги кӀалбиччаялъул закат кьезе тӀадаб гьечӀин абун, амма мискинай чиясул чӀужуялъун жий йигей. Мискин чиясул чӀужу йиго бечедай эркенай чӀужу, дов мискинав росасда тӀадаб гьечӀин абун гъой жиндир бечедай чӀужуялдасан кӀалбиччаялъул закат бахъизе, гъолдаги тӀалъуларин абун жиндасанго кӀалбиччаялъул закат бахъизе, щегорехи, камилаб тӀубараб куцалда росасе гъой мутӀигӀлъун йикӀинахье гӀоло, жиндирго нафс росасе гъоркь кьун букӀинахье гӀоло. Гьелдаса хадубги Зайнуддиница хъвалеб буго, жинда Аллагь гурхӀаяс: «ولا عن ولد صغير غني فتجب من ماله». Гьединго инсуда тӀад гьечӀо жиндир гьитӀинав васасдасан бечедав кӀалбиччаялъул закат бахъизе. Дир вугонани бечедав гьитӀинав вас, гъосдасан кӀалбиччаялъул закат бахъизе дида тӀадаб гьечӀила. Гъосул боцӀиялдасан бахъилила дица гъоб кӀалбиччаялъул закат, ай гъов гьитӀинав васасул боцӀиялдасан дица кӀалбиччаялъул закат бахъилила ниятги абун. فإن أخرج الأب عنه من ماله جاز ورجع إن نوى الرجوع. Гьанже гъов бечедав гьитӀинав васасдасан инсуца бахъанани, инсул жиндирго боцӀиялдасан кӀалбиччаялъул закат, гъосие бегьулила гъодинан бахъизе. Гъов цинги жинца ният гьабун букӀун батанани инсуца гъоб кӀалбиччаялъул закат жиндир бечедав гьитӀинав васасдасан бахъулаго, гъосул боцӀиялде жив нахъе вуссинин абун, гъосул боцӀиялдаса гъоб жинцаго бахъараб закат босизе абун, гъодинан вуссине абун гъос ният гьабунани, гъов гьитӀинав жиндир васасул боцӀиялде гъов вуссинила, гъов закаталъе кьураб гӀанасеб боцӀи гъос жиндиего босилила. وفطرة ولد الزنا على أمه. Гьанже зиналдасан лъугьарав гьитӀинав вас вугонани, гъов васасасан кӀалбиччаялъул закат кида тӀадаб букӀунебин абунани, гъосул эбелалда тӀадаб букӀунила, эбелалда гъосие нафакъа кьезе тӀадаб букӀунеб гӀадин, абун хъвалеб буго «ИгӀанату тӀалибин» абулеб тӀехьалда. Гьединго гъолъ гъосасан, гьитӀинав васасасан, зиналдасан лъугьарав, гъоб кӀалбиччаялъул закатги кьезе кколила. ولا عن ولد كبير قادر على كسب. Гьединго инсуда тӀадаб гьечӀо жинца жиндир кӀудияв хӀалтӀизе хӀалкӀолев васасасан кӀалбиччаялъул закат бахъизе тӀадаб гьечӀила. «ИгӀанату тӀалибин» абулеб тӀехьалда хъвалеб буго, инсуца гъосасан гъоб жиндирго боцӀиялдасан бахъанани, гъов кӀудияв хӀалтӀизе хӀалкӀолев васасасан кӀалбиччаялъул закат тӀаса кколарила. Гъос инсуца кӀудияв васасул изнуялдалъун бахъанани гуронани, инсуца бахъараб закаталдалъун гъов кӀудияв хӀалтӀизе кӀолев васасаса кӀалбиччаялъул закат тӀаса кколарила. ولا تجب الفطرة عن قن كافر ولا عن مرتد إلا إن عاد للإسلام. Гьединго кӀалбиччаялъул закат бахъизе тӀадаб гьечӀо, дир вугонани кафурав лагъ, гъов лагъасдасан дица бахъизе тӀадаб гьечӀила. Гьединго исламалдаги вукӀун, гъоб исламалдаса вуссарав, цӀидасан куфруялде арав чиясдасанги закат бахъизе тӀадаб гьечӀила, гъов исламалде тӀадвуссараб мехалъ гуронани. Мисалалъе босун, Аллагьас цӀунаги, дир йигонани чӀужу яги гӀагарав эмен, вас, мисалалъе босун, гъов куфруялде ана, хадусан исламалде тӀадвуссун гуронани, гъозасан кӀалбиччаялъул закат бахъизе тӀадаб букӀунарила. Аллагьас цӀунаги гьеб исламги тун куфруялде нилъ руссиналдаса. وتلزم على الزوج فطرة خادمة الزوجة إن كانت أمته أو أمتها وأخدمها إياها. Гьанже росасда тӀалъулила кӀалбиччаялъул закат бахъизе чӀужуялъул хъулухъчӀужуялдасан. Дир йиго чӀужуялъул хъулухъчӀужу, дир гъой гъараваш йигонани, яги чӀужуялъул гъараваш гъой йигонани, дица гъой гъараваш чӀужуялъе хъулухъ гьабизе ккунанани, чӀужуялъе хъулухъ гьабизин ккуна дир гъараваш яги чӀужуялъул гъараваш, гьеб мехалъ гъой хъулухъчӀужуялдасанги росас кӀалбиччаялъул закат бахъизе тӀадаб букӀунила. لا مؤجرة ومن صحبتها ولو بإذنه على المعتمد. Амма гъой хъулухъчӀужу, чӀужуялъе хъулухъ гьабизе жий ккурай, иджаралъе ккунанани, арендалъе гъой ккунанани гӀарацги кьун, гьеб мехалъ гъой хъулухъчӀужуялдасан росас кӀалбиччаялъул закат бахъизе тӀадаб гьечӀила. Гьединго чӀужуялъе гьудуллъи гьабун, цо чӀужуялъ гъолъул нафакъалдалъун гъолъие хъулухъ гьабунанани, гъов росасул изнуялдалъун бугонигицин, мугъчӀай гьабулеб рагӀиялда рекъон, гьединан гьагъай чӀужуялъе хъулухъ гьабулей гъолъул гьудулалдасан кӀалбиччаялъул закат росас бахъизе тӀадаб гьечӀила. Дир чӀужуялъул йиго гьудул, гъолъул нафакъалдасан гъолъие хъулухъ гьабулей, дир изнуялдалъун бугонигицин хъулухъ гьабул бугонани гъолъ, мугъчӀай гьабулеб рагӀиялда рекъон, дида, росасда, тӀадаб гьечӀила чӀужуялъул гьудулалдасан кӀалбиччаялъул закат дица бахъизе. وعلى السيد فطرة أمته المزوجة لمعسر. Жиндир гъаравашалъул сайид, гъой йичун йосарав чиясда тӀадаб бугила гъолдасан кӀалбиччаялъул закат бахъизе, гъой гъаравашги жий росасе кьун йигей мискинав чиясе. Мискинав чиясе кьун йиго дица, мисалалъе босун, дир гъараваш росасе кьун йиго гъосие, дида тӀадаб букӀунила, ай гъой гъараваш йичун йосарав чиясда тӀадаб букӀунила дой мискинав чиясе росасе кьурай гъаравашалдасан кӀалбиччаялъул закат бахъизе. ИгӀанату тӀалибин абулеб тӀехьалда хъвалеб буго, мискинав рос абураб жоялдаса гъоркье вахъанила бечедав рос, гъосда тӀадаб букӀунила гъолдасан, ай гъой гъарвашалдасан кӀалбиччаялъул закат бахъизе. وعلى الحرة الغنية المزوجة لعبد لا عليه ولو غنيا. Гьединго кӀалбиччаялъул закат кьезе тӀадаб букӀуна жий лагъасе росасе кьурай бечедай эркенай чӀужуялда, тӀад букӀуна жиндасанго кӀалбиччаялъул закат бахъизе. Бечедай эркенай чӀужуего лагъасе росасе кьурай. Гъолегъой эркенай чӀужуялда тӀадаб бугила жиндасанго кӀалбиччаялъул закат бахъизе, гъов лагълъун вугев гъолъул росасда тӀадаб бечӀила гъолдасан кӀалбиччаялъул закат бахъизе, гъов лагъ бечедав вугонанигицин. ИгӀанату тӀалибин абулеб тӀехьалда хъвалеб буго, гьеб гъой бечедай эркенай чӀужуялда жиндаго тӀадаб бугин абураб рагӀи Зайнуддинил загӀипаб рагӀи бугин абун, мугъчӀай гьабулеб рагӀи бугила ал-Имаму Нававияс жиндирго Мингьаж абулеб тӀехьалда жаниб баян гьабураб, гъолда, ай эркенай чӀужуялда, жий бечедай, лагъасе росасе кьурай, гьелда кӀалбиччаялъул закат бахъизе тӀадаб бечӀин абун жиндасанго. قال في البحر ولو غاب الزوج فللزوجة اقتراض نفقتها للضرورة. БахӀр абулеб тӀехьалда жаниб абунила гьеб тӀехьалъул бетӀергьанас, цо чӀужуялъул рос рикӀкӀалъанани, рикӀкӀаде ананани, гъой чӀужуялъе нафакъаги течӀогун, гъой чӀужуялъе бегьулила жинца бекӀеде босизе жиндиего гӀураб нафакъа. Жиндиего нафакъа бекӀеде босизе бегьулила чӀужуялъе, рос жиндие нафакъаги течӀогун рикӀкӀаде ананани, чара гьечӀолъиялъе гӀоло, гъолъ долг габун, нахь габун, нафакъа жиндиего босизе бегьулела. لا فطرتها لأنه المطالب وكذا بعضه المحتاج. Амма гъой чӀужуялъ, жинди рос рикӀкӀаде арай, гъолъие бегьуларила жинца кӀалбиччаялъул закат бекӀеде босизе, щегорехи гъов рос вукӀиналъе гӀоло жиндасан гъоб тӀалаб абулевлъун, чӀужуялдасан дуца кӀалбиччаялъул закат бахъейин абун, росасдасан тӀалаб абулеб букӀиналъе гӀоло, рос жиндир рикӀкӀаде арай чӀужуялъе босе бегьуларо кӀалбиччаялъул закат бекӀеде. Гьединго гъов рикӀкӀаде аро чиясул цо бутӀа, ай эмен вукӀа, вас вукӀа, мискинав, мисалалъе босун, гъосиги бегьулела жинца бекӀеде нафакъа босизе. ХӀажатав, гъов эмен вугониги, вас вугониги, рикӀкӀад вугев чиясул, хӀажалъун вуго нафакъалде, гъос бекӀеде босизе бегьулела гъоб нафакъа. Аллагьас нехее тавфикъ кьеги гьеб гӀелмуялда нихъ нахъ рихьине, гьелда рекъон гӀамал гьабизеги. Нехеца гьаб дарс гьаниб тела, валхӀамдулиллагьи раббил гӀаламин.